መርሐባ ብኩም ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጸብሐም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት፣ እብ ወክድ ስቱድዮና ከልሐድ ሰዓት ሰቦዕ ጋብእ ሀላ። ከና እላ ሰዓት አክባር ትግሪት እግል ንቀድም እግልኩም። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። እት አቅሊም ጋሽ በርካ ዲበ ሀላ መርከዝ ኩልኩል ማሌ 22 ወርሕ ዐስር እባ ገብአ ፍሕስ ሐምስ መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸንሐ እቶም ተአከደ። እሎም መዋጥኒን ክልኦት ዲብ መርከዝ ኩልኩል አዲበራ፣ ክልኦት ዲብ መርከዝ ኩልኩል ግርማይካ፣ ኦሮት ሄኒ ዲብ መርከዝ ኩልኩል እም ሐጀር ለዐለው ቶም። እሎም ሄኒ ዲብ ሐልፋ ሳምኖታት እብ ገበይ ጠልቀት ምን ሱዳን ወኢትዮጵያ ለአቅበለው ቶም። እሊ ክና ዲብ እንቱ ለቫይረስ እንደ ጸንሐቶም፣ እት እስብዳልየት አቅሊም ጋሽ በርካ መራዐየት ዓፍየት ትገብእ እግሎም ለጸንሐት ሰለስ መዋጥኒን እንደ ሐየው እስክ አብያቶም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ ኤሪትርያ ብዝሔ ላብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን እስክ እለ ሀድል ዮም 457 ባጽሕ ሀላ። 371 ምን እሎም እባ ገብአት እግሎም መራዐየት እንደ ሐየው ምን እስብዳልየት ልሳርሖ ዲብ ሀለው፣ 66 ዲብ እስብዳልየት ህለው። ውዛረት ዓፍየት 22 ወርሕ ዐስር ሰነት 2020። ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ እብ ሰበብ ሽሩጣት ሙዳፍዐት ኮቪድ 19 ለክል ሰነት ለገብእ ዓደት ረስምየት መድሐራት፣ ምነ እንዴ አዝመት ማሌ 22 ወርሕ ዐስር ዲባ ወዴታ ዓደት 219 እብ ዲግሪ 61 እብ ዲብሎም እብ ዓመት 280 ደረሳይ አድሐረት። ለአድሐረው መጃላት ዕሉም ሐያት፣ ዕሉም ኪማእየት፣ ዕሉም ኮምፒተር፣ ፈዓልየት ኮምፒተር፣ ዕልም ምድር፣ ዕልም መክተበት ወሐብሬ፣ ዕልም ስጅል ወተውሲቅ፣ ዕልም በሐር ወርዝቅ ዓሳ፣ እዳረት ርዝቅ ዓሳ፣ ዕልም ሕሳብ፣ ፊዚክስ ወሕሳብየት ለደርሰው ቶም። ዐሚድ ለኩልየት ፕሮፌሰር ገብራይ እስገዶም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ኦሮት ክም ሀደፉ መጃል ተዕሊም ኤሪትርያ መተንካብት ኖስ ለአሳሱ አምር ወመቅደረት ለጾራ መዋጥኒን አፍረዮት ክምሰልቱ፣ እሊ ዲብ ፍዕል እግል ልውዓል ሄኒ፣ ዲብ ኩልያት ዐድና ክሰት ረስማል ዐባይ ገብእ ክም ህሌት እንደ ሐበረ፣ ለአድሐረው ዲብ አትመሞት ጠለባት ምጅተማዕ ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀደ። ፕሮፌሰር ገብራይ እብ ተውሳክ፣ ኩልየት ዕሉም ማይ ነፍሒ ምስል ለትፈናተ ውዛራት ወመአሰሳት ሽሪከት እንደ ወዴት፣ ዲብ ረአሰት ወድዮ ብሑሳት ፍሕስ፣ ንዛም ተዕሊም ምስል በርናምጃት ዐቦት ወዐማር እግል ሊጊስ ጅህድ ወዴ ክምሰል ህሌት ሐበረ። ሰብ ጀራዲን ሙዲርየት ሰንዓፌ ዐማር ረአይ እንደ አፍሐው ሐን እርድ ለሀላ ማይ እብ ዋጅብ እንደ ትናፈዐው ዲብ ሰነት ክልኤ ዶል እተይ እግል ልርከቦ እግል ልጀህዶ ሊከ ቀደመት። በዓል መቅደረት ዐማር ረአይ ዲባ ሙዲርየት መሀንድስ ሽማንጉስ ምክኤል ዲብ ሀባይ ሐብሬ፣ ዲብ ሰነት 2010 እባ ገበት ድራሰት ዲበ ድዋር ካዛናት ሐድ 2000 ሄክታር እግል ለተዐመር ለቀድር እርድ ክም ሀላ፣ እስክ እለ ላኪን ዲበ ባካት ሰለስ ካዛን እብ ረአይ ለልትዐመር 120 ሄክታር ሌጣ ክምሰልቱ እንደ ዋድሐ፣ ሰብ ጀራዲን ለሀላ ርዝቅ ወእርድ እብ ዋጅብ እግል ልትናፈዑ በህዬ ንትፋና። ሰብ ጀራዲን ከራብ ማይ ወነሐር አዳም ለሸንክ አግቡይ ረአይ እግል ልትናፈዑ እንደ አትፋቀደ መሀንድስ ሽማንጉስ፣ ምን ለዐል ወመትሐት ካዛን ለሀላ እርድ እብ ዋጅብ እግል ልትናፈዑ እቡ ወእግል ለዐምሮ ላካ። እላ ክርን ገቢል ተ። ፈርጋም እግል ለአጭብቦ ለኢቀድረው እትሓድ ኦሮባ ብሪጣንያ፣ ዐመልየት ፈጊር ብሪጣንያ እበ ከስስ ናይ አርበዕ አምዕል ህድግ ክምሰል አንበተው ሸረሐ። እሊ ዲብ መዲነት ለንደን ገብእ ለሀላ ውሱክ ዮም 25 ወርሕ ዐስር ለለአተላለ ህድግ ውቁል ሀይአት አተላላይ ናይላ ፍንጌ ክልኢተን ለጀሃት እትፋቅየት ተጃረት እግል ልትፈረም ለገብእ ለጸና ጅህድ ዲብሎማሲ ቱ። ዲበ ሐልፈት ሳምን ለገብአ እሊ ለመስል ህድግ እምበል ፍገሪት ሐኮመት ፈርተከ፣ ርኢስ ውዘራእ ብሪጣንያ ቦሪስ ጆንሰን እምበል እትፋቅየት ተጃረት ምን እትሓድ ኦሮባ እግል ትፍገር እግል ትዳሌ ክምሰል በ ተአመረ። ለርኢስ እሊ ለሸርሐ እትሓድ ኦሮባ ላኪን እስክ ደንጎባ እግል ልጅሀዳ ክምሰልቱ ሻርሐት ሀለያ። ብሪጣንያ ስግር በሰነት 2020 ምነ እትሓድ እግል ትጽናሕ ወቅት መዓይድ ወመቃየድ ክምሰል ተሀያበያ ልትአመር። ማለልሃ 21 ወርሕ ዐስር ናይ ሰነት ተድሪብ ዐስከሪ ለአንበተት ኢራን፣ ጀርበብ ሚሳይል እግል ትውዴ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ሀላ። እትላ ምዕላት ክመ ለአተላሌ ለትሐበረ፣ ተድሪብ ሚሳይል ጥውር፣ ሕጌ ሚሳይል ጥውር፣ ዓያን ወብዕድ እስልሐት ዱሉይ ክም ሀላ ዔማታት አክባር ሸርሐያ። ኢራን እትሊ ተድሪብ ዐስከሪ ትወዴ ለሀሌት ሐድ ብዙሕ ሰኖታት እብ ፍንቲት 13 ሰነት ቅሩር እታ ለዐለ መኔዕ አስልሐት ዲብ ዮም 18 ኦክቶበር ክምሰል አክተመ ረስሚ ሐቆለ ሐበረቱ። ውዛረት ካርጅየት ኢራን ዐዳ መቅደረት ዐስከርያተ እግል ተአዳቅብ አስልሐት እግል ትዛቤ ወተአዝበ ዱሊት ክምሰልተ ሸርሕ ህሌት። እስፓንያ ዝያድ ኦሮት ሚልዮን ሐመይም ኮሮና ቫይረስ ለሰጀለው እተ አወለይት ነፈር እትሓድ ኦሮባ ክምሰል ገብአት ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። እብ አሳስላ ተቅሪር ዲብ በዓድ ቅያስ ሐመይም ኮሮና ቫይረስ እብ ፍንቲት ምነ ለሐልፈያ ሰለስ ሳምን እብ ሸፋግ ለልዕል ክም ሀላ ተአመረ ከሀላ። ዲብ በዓድ ዲብ ሐልፈያ 24 ሰዓት ሌጠ 17,000 ሐመይም ክምሰል ሰጀለው እተ እንደ ሐበረው ለተቃሪር፣ እበ ቫይረስ ለሞተው ሄኒ ዝያድ 34,000 ክምሰል በጽሐው አፍሀመው። ሕኩመት እስፓንያ ለገሽለት እግል ትራቅብ ዲብ ለትፈናተ መደይን ናይ እቅትሳድ ወእጅትማዕየት መዓያ ዕልንት ምን መህሌት፣ ለገሽለት ላኪን ናቅስ ክምሰል ይህሌት ተሐበረ ከሀላ። ብዝሓት ድወል ኦሮባ ስውዱ ፍተን ለሀላ ካልኣይ ሞጅ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ለነስአው ለጸንሐያ ምስዳራት አክፈፎት መኔዕ እብ ሐዲስ ለአስተብድያሁ ክም ሀለያ ለተአመር። እት እትሓድ ኦሮባ 7.6 ሚልዮን ነፈር እበ ኮሮና ቫይረስ ለትጸባጦ ዲብ ሀለው፣ ዝያድ 240 ሄኔ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለአፍህሞ። እብ ደረጀት ዐለም እበ ቫይረስ ለትጸባጠው አንፋር ሐድ 41.6 ሚልዮን፣ ለሞተው ሄኒ ዝያድ 1.1 ሚልዮን ባጽሓም ህለው። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት፣ ናይላ ሰዓት አክባር ትግሪት እትላ ታምም ሀላ። አዜ ምስል እላ ለተለ ሕላየት ናይ ፈናን እብራሂም መሐመድ ዐሊ ጉረት ናይ ዮም በርናምጅና ነአስተብዴ።